marhitei tonggo ampa pambahenan. Sai marsangap ma Tuhanta marhitei horja pangidangion ni sidea i tongah-tongah ni kuria on. Tarima kasih ma. Hita majelis pakon ni pembimbing ase roh ma hu lobei on. Pembimbing na maposo. Sonari lanjutkon hita ma tingting kuria. Salom ibata haganup. Sonari masuk ma hita hubani penegasan warta jemaat ibata sadari on, Minggu tanggal 9 Juni 2024. Na parlobei, barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh ai ma Bapa Darius Sumbayak, Ompung Pemi, ai ma simatua ni Bapa Sintua John Eprianto Sinaga, bani hari Kamis tanggal 6 Juni 2024, pukul 22 WIB, i huta Dolok Saribu, janah mulak do sidea sakeluarga hu huta, ase iboan hita ibani tonggonta ase dear haganup mardalan acara i huta. Na paduahon, domma marujung goluh Ompung Willy, Bapa Sintua Emeritus K.A. Saragih Turnip, Bapa na marombah Sintua Edi Jansen Saragih, bani hari Kamis tanggal 6 Juni 2024, pukul 22.30 WIB, i huta Pematang Sinaman, Dolok Masagal, Kabupaten Simalungun. Mulak do keluarga on homa hu huta, ase iboan hita ibani tonggonta ase dear haganup mardalan i huta tene. Na berikut ni tingting paduahon sihol marhajabuan. Sihol adongkon do kebaktian pamasumasuon marhajabuan hubani Edu Haswen Tambun Saribu, niombahan ni Bapa Sintua Marsinus Tambun Saribu, tinubuhkon ni Inang Nurista Sipayung hun GKPS Cililitan pakon tunangan ni Christine Ivana Delpian Siahaan, niombah ni Bapa Hendrik L. Siahaan, tinubuhkon ni Inang Suryati boru Manurung hun HKBP Sutoyo. Ai ma na sihol iadongkon bani ari Sabtu, tanggal 15 Juni 2024, pukul 8.30, iralat hami bani wartata 9.30, harus ni masuk pukul 8.30 tene. Ianan i Gereja GKPS Cililitan. Sidea do marpadan marhajabuan i HKBP Sutoyo bani ari Sabtu 1 Juni 2024. Ase itonggohon hita homa haganup acara ase mardalan ibagas na dear. Na berikut ni tingting hubani seksi kategorial, na parlobei hubani seksi Bapa. Jadi hubani hita Bapa, ase roh ma hita tetap mar-PA na iadongkon setiap hari Kamis tene, parmasuk ni pukul 10.30. Ianan i gereja on. Jadi roh bei ma hita anggota seksi Bapa. Na berikut ni hubani seksi Bapa, sihol iadongkon do latihan paduan suara, ai ma untuk Pesparawi seksi Bapa distrik 7. Jadwal ni dong ibaen dua, jadwal na pertama setiap hari Minggu. Setiap hari Minggu, siluk dob kaluar Minggu tene, ianan i lantai 2. Jadwal na paduahon ai ma setiap hari Sabtu. Ipukah pukul 10 WIB, ianan i Gereja GKPS Cililitan. Jadi hubata Bapa. Na berikut ni hubani seksi Inang, dalam rangka persekutuan oikumene, seksi Inang GKPS Cililitan akan mengadakan kunjungan dan ibadah bersama jemaat HKI yang akan diadakan pada hari Minggu tanggal 23 Juni 2024. Waktu ibadah siang jemaat HKI tene. Jadi, dalam kunjungan ini seksi Inang akan membawakan persembahan pujian Idilo Tuhan. Jadi hubani nasiam Inang ase haganup dohot mandihuti acara on. Na berikut ni hubani seksi Inang, partumpuan Inang resort. Sihol ipamasa do partumpuan Inang resort ai ma bani ari tanggal Senin 17 Juni 2024. Tempat GKPS Cibubur. Agenda ni ibadah, game, perpisahan pakon GKPS Cibubur. Kontribusi peserta 50.000 per orang. Janah isubsidi kas Inang 10.000. Berarti per orang jadi 40.000. Jadi haganup ma nasiam Inang mandihuti acara on. Jadi langsung ilapor ma hubani pengurus Inang, bayar 40.000. Na berikut ni hubani seksi Namaposo. Partonggoan jemaat Namaposo GKPS Cililitan, sihol iadongkon sadari on Minggu tanggal 9 Juni 2024. I rumah ni Jope Saragih. Ipukah pukul 2 WIB sampai selesai. Holi pembawa firman ai ma Pendeta Dedi Roni. Jadi hubani nasiam haganup pemuda ase mandihuti acara on, janah ase riap berangkat hu tempat, titik kumpul ni holi jam 1 i BKN. Na berikut ni masih hubani seksi na maposo. Sihol iadongkon do olahraga futsal na maposo GKPS Cilitan bani hari Minggu tanggal 9 Juni 2024. Ipukah pukul 10 siang, berarti selesai partonggoan langsung ma marfutsal. Tempat ni gedung futsal Kalimalang. Na patoluhon hubani na maposo, kami mengundang seluruh anggota na maposo GKPS Cilitan untuk mengikuti swim and grill pada hari Minggu tanggal 16 Juni 2024. Waktu setelah ibadah siang, titik kumpul ni i BKN pukul 12 WIB. Jadi ise na dihut hujai holi boi mendaftar hubani Mikael Saragih tene. Na berikut ni anggota na maposo. Jadi hubani nasiam anggota na maposo na domma marminggu riap i kuria GKPS Cilitan, tapi lape terdaftar menjadi anggota, boi mambaen surat pernyataan untuk mendaftar seksi na maposo i kuria on. Jadi holi surat pindahna boi do menyusul. Jadi surat pernyataan lobei serahkon ma hubani pengurus, sekretaris na maposo GKPS Cilitan. Janah sadalan hujai, dong do homa iuran na maposo 10.000 per bulan. Jadi tetap ma ibayar nasiam, boi do homa langsung irapel jadi setahun 120 tene. Jadi langsung ma markoordinasi hubani bendahara Pika Silitonga. Na berikut ni hubani seksi sekolah minggu. Seksi sekolah minggu sihol mangadokon retreat camping kemah anak sekolah minggu remaja se-Distrik 7 dan ibadah raya sekolah minggu Distrik 7, pengurus sekolah minggu dan guru-guru sekolah minggu yang akan diadakan pada hari Jumat sampai Minggu 28 sampai 30 Juni. Rikem remaja, hari Minggu 30 Juni 2004, ibadah raya seluruh anak sekolah minggu. Tempat, area Gunung Pancar, Sentul. Biaya pendaftaran ni 300.000 per anak, janah peserta ni minimum usia ni 12 tahun. Jadi hubata orang tua, anggo dong niombahta na marumur 12, lape sidi, boi ma idaftarhon hubani pengurus sekolah minggu, biayani 300.000 per anak. Na paduahon, ibadah raya anak sekolah minggu difabel GKPS Distrik 7 yang akan diadakan pada hari Sabtu tanggal 13 Juli 2024 di Ragunan, Jakarta. Jadi holi dong dope menyusul keterangan untuk ibadah sekolah minggu difabel on tene. Jadi anggo dong ibotoh hita niombah sekolah minggu difabel, ase boi informasihon hita hubani sidea tene, ase mandihuti acara on. Na berikut i, Bapa Inang, jadwal partonggoan boi torih hita bani warta na domma iser i grup sektor ni be, sektor 1 sampai dengan sektor 6. Khusus untuk sektor 2, 3 pakon 5, halani gabung i gereja on, ya, gabung i gereja on, boi holi markoordinasi dohot ketua sektor ni, janah ijai na martugas holi untuk sektor 2, 3 pakon 5, parambilan na ima Pendeta Dedi Roni, paragenda Sintua Eben Munte, doding Syamas Eben Munte, doa syafaat CSY Sondang Purba. Untuk sektor na 1 pakon 4 pakon 6, jadwal sesuai pakon tingting. Na berikut, Bapa Inang, hubata na dob marjanji iman bani pesta-pesta ni kategorial, sonai homa sekolah minggu, inang, atap bapa, na tahun na lewat na lape ibereh hita, ase boi ma ilunasi hita, janah boi torih nasiam, lift na i belakang ai domma siap untuk dipakai. Jadi buei dope, butuh dope dana. Jadi anggo boi, papodas hita, anggo ma ijanjihon hita, ase ilunasi hita ma tene. Jadi ai ma penegasan warta ibanta sadari on, tarima kasih, tarpuji ma Tuhan, martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih Tuhan, sombah nami hubamu. Roh hanami Tuhan, kuriamu Jemaat GKPS Cililitan, bani sogot ni ari on, mangkatahon tarima kasih hubamu Tuhan, bani haganup parramotionmu hubannami, bani na saminggu Tuhan, ibere Ham hasehaton ibannami Tuhan, ihasomani Ham ibagas horja nami, ihasomani Ham homa haganup Tuhan, niombah nami na marsikolah. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami Tuhan, domma itangar, domma ibasa hanami warta na masa pakon na sihol sipamasaon dope i kuria nami on Tuhan, marpasu-pasu ma Ham Tuhan. Bani na sihol ihorjahon hanami Tuhan, pasu-pasu Ham Tuhan, ajari Ham hanami haganup na mangkorjahon in Tuhan, ase boi mardalan torsa haganup Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami Tuhan, tangkas torang ibotoh Ham bani parsadari on. Domma tongon Tuhan ilantik pengurus na maposo, pergantian antara waktu Tuhan. Tuhan, Ham do na mangutus sidea, Ham do na mamilih sidea manghitei jemaatmu Tuhan. Urupi Ham sidea Tuhan, ase boi tongon ihorjahon sidea program na dob iprogram sidea bani awal tahun Tuhan. Tuhan, ondos ma Bamu sidea Tuhan, ase mardalan ma haganup horja ni seksi namaposo nami. Tuhan Naibata Bapa nami, sonai homa hubani haganup Tuhan, seksi-seksi, sekolah minggu, bapa pakon inang Tuhan, na buei program khusus ni Tuhan, martonggo hanami Tuhan. Hubani seksi bapa Tuhan, na sihol hanami mandihuti Pesparawi Distrik 7. Ham do pangajaman nami Tuhan. Baen Ham hanami ase unang gobir Tuhan, ase boi hanami mandihuti i dengan baik. Dan harapan nami Tuhan, sihol hanami menjadi utusan hun Distrik 7 on hu Siantar Tuhan. Ham ma na mangajari hanami, Ham mangajari haganup bapa Tuhan. Ase boi berkontribusi haganup bapa i kuriaMu GKPS Cililitan on. Ase terjadi ma tongon mimpi ni seksi bapa on Tuhan. On ma tonggo nami Tuhan, ipadaskon nami on, buei do pangindoan nami Tuhan. Tai botoh do Ham aha na porlu bannami. Maidop ma Ham, jalo Ham ma na i suratMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mandoding ma hita humbani buku Haleluya nomor 13, bait 1 pakon bait 3, bani bait patoluhon riap jongjong ma kuria. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih do use Tuhan sombah nami hu Bamu bani siang ni ari on. Bani haganupan holong pakon idop ni uhurMu, panramotionMu bani pargoluhan nami. Boi use hanami Tuhan ibagas sadari on marhasadaon, laho mamuji pasangaphon goranMu na mapansing in. Tarima kasih do homa Tuhan sombah nami hu Bamu, bani panorang na binereMu hubannami Tuhan mangondoskon tonggo elek-elek nami hu Bamu. Halani ai Bapa, martonggo hanami hu Bamu, bani bangsa pakon negara nami Republik Indonesia. Ham ma Bapa na mamasu-masu, na manramotkon, na manjaga isi. Sonai homa ni bani pimpinan nami, na memimpin bangsa pakon rakyat nami Indonesia. Ham ma Bapa na mambere hikmat pakon kebijaksanaan, kepintaran, kecerdasan pakon pangarusion pakon biar mangida Jahowa. Ase margogoh nasida Tuhan mandalankon horja hasintongan na hum Bamu. Ase haganupan ni hinorjahon nasida Bapa, mangkorjahon na madear, bahen kemakmuran untuk masyarakat bangsa pakon negara nami Indonesia. Halani ai Bapa, Ham ma na manramotkon haganupan pemimpin nami. Baik ma in Tuhan pemimpin nami level paling tinggi, presiden, sonai homa ni wakil presiden, das hubani pemimpin-pemimpin na i daerah. Bere Ham tongtong hubani nasida Tuhan gogoh pakon biar mangida Jahowa, ase tongtong nasida Tuhan mangkorjahon horja na marpardomuan bani harosuh ni uhurMu Bapa. Sonai do homa ni Tuhan itonggohon hanami masa-masa akhir kepemimpinan ni Presiden Jokowi, bani peralihan hubani pimpinan holi Bapa, Bapak Prabowo. Bani sisa-sisa kepemimpinan ni Bapak Jokowi Tuhan, tongtong Ham na manramotkon pemimpin nami on ale Tuhan. Ase bani sisa-sisa kepemimpinan ni piga-piga bulan nari, totap Ham Bapa na manramotkonsi, na mambere gogoh pakon na mangondingisi humbani sagala kuasa-kuasa ni hagolapan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Martonggo do homa ni hanami hu Bamu Bapa hubani pemimpin nami, khususni ma in Tuhan pemimpin Gereja GKPS Cililitan na i pusat, das hubani pengurus-pengurus seksi. Ham homa ni Tuhan na mambere hikmat na hum Bamu, kuasa na hum Bamu Tuhan mangkorjahon haganupan program, program na dob itotapkon ataupun na dob itontuhon ale Tuhan. Ase boi haganupan in Tuhan mardalan ibagas na dear. Ase marhiteihon ni program-program na dob itotapkon Bapa, tongon semakin marmulia ma Ham Bapa i tongah-tongah ni masyarakat, khususni juak-juakMu, sonai homa ni jemaat GKPS Cililitan Bapa. In do tonggo elek-elek nami hu Bamu Tuhan. Ai galek do hanami Bapa i dunia on, maningon Ham do Bapa na mampargogohi hanami. Ase boi hanami Tuhan mangkorjahon horja nami na boi sipamalas uhurMu Bapa. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma hanami rup pakon tonggo nami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami bani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Paima manangar hata ni Tuhan, na pinadas ni Bapak Pendeta Dedi Roni Purba Tambak, mandoding ma hita humbani Haleluya, nomor 490, bait 1, 2, pakon bait 3. Dame ni Naibata na mangatasi haganupan paruhuran, in ma na manramotkon uhur ampa pikiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Hubanta haganupan, bapa inang, age na maposo, barita malas ni uhur banta bani panorang on bani Minggu, tarsurat ma i hata ni Naibata humbani 1 Samuel bindu 8, ayat 4 das hubani 11. Sirap kita mambuka Bibelta tene. 1 Samuel bindu 8, ayat 4 das hubani ayat 11. Ase ibasaon hanami ma hubanta haganupan, parikhari kita ibagas uhurta, sonon ma isobut ijai. Mangindo raja halak Israel, ayat 4. Jadi martumpu ma ganup pangintua ni halak Israel hubani si Samuel i Rama. Nini sidea ma hubani, tonggor ma, domma sayur matua ham. Tapi anggo anakmu, seng dong irikkon sidea dalanmu. On pe pabangkit ham ma bannami sada raja, ase ia manrajai bannanami, songon na bani ganup bangsa sipajuh begu-begu. Tapi sogam do uhur ni si Samuel bani hata na hinatahon ni sidea ai. Bere ma bannami raja, ase ia manrajai hanami. Jadi martonggo ma si Samuel hubani Jahowa. Jadi nini Jahowa ma dompak si Samuel, tangihon ma sora ni bangsa in pasal haganup, na sonai do homa ibaen sidea hubam. On pe tangihon ma sora ni sidea ai, asal ma pangkei isaksihon anjaha ipasingatkon ho uhum ni raja na sihol manggomgomi sidea. Jadi ipadas si Samuel ma ganup hata ni Jahowa hubani bangsa ai, na mangindo raja hun bani. Nini ma, on ma uhum ni raja na sihol manggomgomi nasiam. Buatonni do anak nasiam, anjaha bahenonni ma sidea gabe pargareta pakon parhudani, ase marlintun sidea i lobei ni garetani. Ai ma dasni. Horas hubanta haganupan. Syalom. Bapa inang, topik mingguanta sadari on ai ma ipargogohi Naibata do juak-juakni. Tuhan menguatkan hambanya. Bani Minggu Trinitatis, ididah kita ma sonaha holi Naibata na totap hadir, mangkasomani, mampargogohi, manuntun hita mangkorjahon bani haganupan ondos-ondos tugas na dob ibere hubanta. Mardingat ope hita bani ambilan Minggu na salpu, naha do Naibata mambere gogoh hubani Minggu na salpu, hubani si Paulus. Sonaha Naibata mambere gogoh hubani si Paulus, age pe domma iarsik-arsik ia, age pe domma buei paruntolon na idompakkonsi, tapi totap do ia margogoh mandompakkon bagaimana dia harus memberitakan kabar sukacita hubani haganupan halak na mabuei. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, domu hubani ambilanta sadari on hita pe sihol mangida sonaha Naibata laho mampargogohi juak-juakni. Anggo Minggu na salpu idah hita hubani si Paulus, anggo sonari sonaha holi Naibata mampargogohi juak-juakni hubani Samuel. Soman-soman na hinarga ni Tuhanta, lumrah do ai anggo hita mangarapkon seorang pemimpin itu benar-benar boi mambere dampak yang baik hubani na ipimpinni. Setiap manusia pasti merindukan supaya seorang pemimpin itu, raja ai, atap aha pe goranni ai, boi mambere dampak na baik hubani na ibobaini. Age ise pe ai. Semua kita pasti mengharapkan yang baik, lang nai do? Ondong pergantian homa hubani na maposo. Pasti harapan juga sudah pasti ada, kan? Pergeseran itu, tugas na dob ipondos ai use, pasti ada harapan. Andohar manamin boi holi ia mambobai hita ibagas na dear. Ada rindu. Adong do kerinduanta bani panorang ai. Tapi anggo ida kita bani sandiri do na langsung mambobai, mamarentah bangsa ai marhitehon juak-juakni. Baik ai lewat imam, ai do na gabe ipake Naibata, maka Allah sendiri yang akan memimpin bangsa Israel. Anggo si Samuel, matua ma si Samuel da. Tapi age pe domma matua si Samuel, ididah ni halak na mabuei homa, ternyata anggo porini pe itoruskon hubani niombahni, songon na pangahap ni sidea pe, pangidah ni sidea pe, niombahni na margoran Yoel pakon Abia pe, lang jongjong songon kepemimpinan ni Samuel. Ambit ma namin niombahni ai mangihutkon songon bapani, pasti bangsa Israel lanjutkon ma hubani, songon pemerintah nongkan ai, kelanjutan hubani presidenta kan, ilanjutkon ise hubani niombahni. Tapi halak na mabuei mangidah ai, si Yoel pakon Abia pe, untung dassa na porluhon bani. Bahkan mereka juga sebagai hakim bani panorang ai tidak berlaku adil. Boi do iputarbalikkon sidea use keadilan ai. Ai ma na parlobei ididah ni halak na mabuei, bangsa Israel. Alasan yang kedua, Bapak Inang, mengapa mereka mangindohon sahalak raja? Halani bangsa na legan do lambin banggal. Bahkan mereka melihat bahwa Pelistin itu akan menguasai mereka. Ianggo sopak mau dikuasai hita, porlu babanta sahalak sipambobai, na laho manjaga hita, na laho manramotkon hita. Ididah ni sidea homa bangsa-bangsa na legan adong rajani. Maka mereka juga, ih, anggo sidea pe dong rajani, hita pe masih lang dong rajanta. Pangindo hita ma lah raja. Maka mereka menyampaikan itu. Berarti alasan yang kedua adalah sebenarni ase adong na manjaga sidea humbani bangsa na legan. Ai bani teksta on. Tapi dob kosi iteliti, inang bapa, alasan na dua on, ya, alasan-alasan na lang masuk akal do hape ai. Age pe da hita bani teksta on, mase? Halani memang alasan ni sidea mangindohon sahalak raja bukan untuk memimpin mereka, lang na laho manjaga sidea, lang halani ididah ni sidea na dob matua si Samuel, lang sosok niombahni, lang. Tapi on ma dalan ni sidea laho manulak Naibata na laho mambobai sidea. Ai do hape alasan yang paling tepat mereka menginginkan seorang raja. Mase? Lang pala porlu be Naibata, ipilih ma raja na laho mambobai hanami. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, aha na idah hita dompak halak na legan, ra do homa sihol uhurta sonai. Ijon tarida bangsa Israel mengungkapkan berbagai cara untuk menolak kehadiran Naibata bani goluhni. Ongga do nasiam manulak Naibata? Ongga do hita manulak Naibata secara tidak langsung, lang sadar hita. Kita merasa sudah berjalan di jalannya Tuhan, tapi ternyata na dob manulak Naibata do hita. Manangar ai, ipadas ma on hubani tua-tua, pangintua ni Israel, halani bani panorang ai, pangintua ni Israel inilah yang dianggap mampu na laho mambere panorangion, yang dianggap boi pasaloseihon perkara. Makana ipadas hubani pangintua ni huta, istilahni, pangintua ni bangsa Israel. Hita pe kan anggo marriah pesta, kan idilo do ai, ise ma sikkuta, ise ma na ituahon, na pandapot nasiam dear ma kira-kira sonai, kan ijalo do pendapat tu bani sidea. Maka na bani panorang ai, pangintua ni Israel menerima laporan humbani bangsa Israel. Gantih hita ma, tambah hita ma, pilih hita ma raja. Dob kosi ai roh ma pangintua ni ai, ipadas ma on hubani si Samuel. Dob kosi ipadas hubani si Samuel, bapa inang, sonaha do pangahap ni Samuel? Bagaimana perasaan Samuel ketika mendengarkan bangsa Israel meminta seorang raja? Nah, aha do pangahap ni Samuel? Bani bindu 8 ayat 6. Tapi sirap lobei mambasa on, Bapak Inang. Sada, dua, tolu, ya. Tapi, bere ham ma bannami raja. Nah, idah hita ma ijon reaksi Samuel, dob kosi ipadas hubani pangintua ni Israel ai, dan dia mendengarkan itu, sogam do uhur ni si Samuel. Anggo dalam bahasa Indonesia disebutkan dia kecewa. Mase kecewa ia, Bapak Inang? Ternyata alasan yang pertama dia kecewa adalah namin anggo bujur-bujur hinan niombahkon, lang huja-huja be on. Itu yang pertama. Karena anaknya nokkan ai, na dua halak on tidak berlaku adil. Maka kita juga sebagai anak, namaposo, pemuda-pemudi, hal yang baik yang kita lihat dari orang tua kita, mari kita ikutkan. Sakitnya nanti dob kosi adong ma peluang, ada kesempatan, lang adong na mangambati, tapi kita tidak memiliki potensi untuk itu. Itu yang sangat menyakitkan. Anggo dong dope potensi banta, peluang lang adong, mungkin kita merasa lape panorangni. Tapi ketika lowongan itu terbuka, talup ma namin, Tapi nggak ada potensi dalam diri kita. Sebagai ayah bagaimana perasaannya? Ai na perlu kecewa do namin ia. Bahkan sogam do uhurni. Yang pertama sogam ni uhurni na kone ai karena dia melihat ya. Lang ihargai halak on hape au. Bisa jadi. Karena apa? Idida au do ma matua, niombahku pe lang talup, pilih ma raja bannami. Padahal sadokah on Samuel do na manrajai. Jadi ulang nauhur nasiam orang tua nami na matua. Pori sonai pe na maposo mangidahi nasiam. Lang diutau na matua tene. Kan? Memang anggo lambin roh tuani hita bisa saja tidak dipandang. Bisa. Asi pe hita mangarap anggo boi namin ipasangap ma hita. Panginduanta. Tapi bani teks on ida kita ma kan, hala do lambin matua si Samuel. Niombahni pe homa, roh ma homa halak, pilih ma bennami raja, kan terbuang mereka sebenarnya kan. Ai do ase sompat sogam uhur ni Samuel, ih, lang hape ipandang halak on au ubah. Nai ma pangahap ni Samuel bani panorang ai. Maka kita sebagai regenerasi harus melihat on sebagai tanggung jawab ubatta. Samuel sebenarnya dia takut akan Tuhan. Mabiar do ia bapa inang, bujur do ia songon bapani. Ise do ia bapani si Samuel? Ise do ia bapani Samuel? Atak lupa ma hita. Ise do bapani Samuel ge? Bani lagi. Anggo on kisi-kisini. Anggo idingat kita hinan kan dokah do ase dong Samuel kan. Idingat kita do ai na dong sahalak bapa, na dong dua parinangonni kan. Si Elkana pakon si Hanna pakon si, mintor husobut si Elkana. Penina, idingat kita do ai ambilan minggu-minggu na salpu do ai kan. Orang tuanya orang yang takut akan Tuhan, ya. Tiap tahun do sidia roh hu Silo laho martonggo sampai mereka menangis itu mendapatkan si Samuel. Makani bapani bujur do, niombahni pe ihutkon do. Tapi lang hape gabe jaminan bujur pe ompungni, ompungni si Elkana, si Samuel pe bujur niombahni. Jadi nasiam pe ulang nauhur nasiam pori pahompu pe sonari mulai jungkatan. Nai ma pardalananni. Adong do memang na bapakni pe hurang do homa, hurang bujur, tapi niombahni ai au ni Simon. Atau kita malah derita. Kita harus lebih baik dari orang tua kita, amin. Ai do ge. Ulang ke dong ge gambaran bapa sonon, au iturunilah otik lang. Soal melakukan perbuatan yang baik kita harus melebihi. Makanya kita harus berani mengatakan au bujur, au pag do mangkatahon bujuran do marimbang bapakku. Mudah-mudahan holi niombahku pe bujuran marimbang au. Halani memang ia anak ni pandita, au anak ni sintua do au. Kan anak ni sintua do au, ia anak ni pandita harus lebih baik lagi. Tapi on ma jambarta bapa inang. Lang adong gabe sabi jaminan, tapi tugas kita sonari sebagai orang tua harus mamamakkon na madear hubani niombah. Persoalan mereka mengikuti mungkin menjadi beban holi use batta. Anggo lang irikkon hita ai ma mambaen pusok uhurta. Maka anak-anak niombah, pemuda-pemudi mau menambah luka bagi orang tua? Kalau mau, jangan dengarkan orang tua. Anggo laho menambah pusok ni uhur nasiam, ulang tangihon hata ni orang tua. Tapi kalau kita mau juga membuat mereka bahagia di hari-hari tua mereka, maka kita juga harus mengambil sikap. Songon Samuel do on ga. Tapi ida hita ma nongkan ai sogam do uhur ni Samuel karena dia juga merasa tidak dihargai, niombahni pe sonon, ya, sedih pangahap bapa inang. Itulah lungun ni uhur ni si Samuel. Nah, kaitanni hubani topik mingguanta, Tuhan menguatkan hamba-Nya, ipargogohi Naibata do juak-juak-Ni, tarlobih Samuel. Samuel kan bergumul do pasal on. Bergumul dia pasal on da. Bangsa Israel na ipimpinni pe bani panorang ai menginginkan seorang raja, niombah pe sonon, bergumul dia. Maka apa yang dilakukan oleh Samuel? Masih dalam ayat 6. Bagaimana tindakan Samuel? Ayat 6 ai. Jadi martonggo ma si Samuel hubani Jahowa. On ma sada keputusan yang tepat yang dilakukan oleh Samuel. Ketika dikecewakan, ketika orang membuat kita harus marah, ternyata sikap yang harus kita ambil, datang sujud di hadapan Tuhan. Manrogop hita i lobei-lobei ni Naibata. Apa yang harus saya lakukan, Tuhan? Adong sonari na ikecewahon? Tunjuk tangan. Lang pala songon na mabiar hita. Ada sekarang yang merasa kecewa? Bahat kan? Ada sekarang dalam kemarahan? Adong sonari lagi marah-marah? Bahat, bapa inang? Ada sekarang yang merasa khawatir dalam hidup ini? Samuel memang dia takut bani panorang ai, sogam do uhurni. Tapi apa yang dia lakukan ketika juga dia dikecewakan oleh bangsa Israel, dia dikecewakan juga oleh anaknya, tapi dia masih mampu mengambil sikap datang kepada Tuhan. Ase ulang salah langkah ia mengambil keputusan. Anggo au on, bapa inang, anggo lang hutanda Kristus, anggo adong ma halak na paetekkon au, bangsa Israel paetekkon au, ai ise gatni ho ase memilih raja? Saya akan membuat perlawanan untuk itu. Anggo adong ma pintor halak paetekkon, ulang hita. Anggo hita ipaetek mungkin kita masih terima. Tapi anggo ipaetek ma niombahta, ipaetek ma bapanta, itu sakit sekali. Anggo hita ma niombah ni si Samuel ma nongkan ai. Sio ilai, sonin dibaen ho hubani bapakku. Age pe jungkatan au, boi dope huampini bapakki. Pasti kan begitu. Tapi Samuel mengambil sikap. On do na sihol ondos hubanta bani panorang on. Maka sejauh mana kita sekarang tongon-tongon marondos hubani Tuhan bani ganup na masa bani goluh on? Sanggah kecewa hita, hubani Tuhan do hita roh, bapa inang? On do sumber kekuatan? Lang adong. Sumber kekuatan satu-satunya dia datang berdoa kepada Tuhan. Dan pada akhirnya bagaimana Tuhan hadir juga melihat ke dalam hati terdalam Samuel. Maka roh ma Naibata mangkatahon hubani Samuel, ale Samuel, ibotoh ho do ambia, lang ho sebenarni na itulak halak in da. Karena tadi Samuel merasa, anakku nggak diterima, aku juga tertolak. Tapi Allah berkata apa? Bukan engkau yang mereka tolak, tapi siapa? Au do na itolak halak in, nini. Berarti saparasaan do hape sidea in. Sedih mungkin, bagaimana perasaannya? Bagaimana juga Allah mengangkat kisah ketika mereka dikeluarkan dari Mesir, kan? Diida ma mulai hupadarat pe sidea hun Masir. Domma tangkas, au do na paluahkon sidea, au do na pasirsirhon na porlu bani sidea, au do na manramotkon sidea, torih ma. Mereka tetap memilih kepada ilah-ilah lain. Gogo na lain do tong itorih sidea, sama seperti bangsa Israel. Bangsa Israel, da ho do, ho do na mambobai, tapi apa, mereka masih menuntut seorang raja. Bapa inang hita ganupan, sejarah membuktikan hape, sejarah 2000 tahun sebelum Masehi, hanya 200 tahun bangsa Israel setia hubani Tuhan Naibata. Dari 2000 tahun hanya 200 tahun dassa mereka setia. Ai pe na 200 tahun ai, lang mintor 200 tahun bulus sidea pos setia hubani Tuhan. Ternyata berjenjang, saonari porsaya, boha hatam ma lang, berarti boi hatahon piga banding piga ma ai, lang na hatahon piga dalam 2000 tahun. Pertanyaan bagi kita sekarang. Di usia kita sonari, sibar ja ma hita setia hubani Tuhan Naibata? Au umur sonari 36. Apakah saya sudah ada setia selama 36 tahun? Naha do hita bani hajongjonganta sebagai Tuhan berikan umur bagi kita? Ipargogohi Naibata do juak-juakni. Sekarang pertanyaan, dalam hal apa kita ipargogohi? Tontu na maningon botohonta ipargogohi hita adalah kita mampu mangkajongjongkon dirinta sebagai hamba Tuhan. Hamba Tuhan itu yang penuh dengan penderitaan. Hamba Tuhan itu yang penuh dengan, ya, pengorbanan. Ijai jumpah kita margogo kita. Dan lewat pengerjuangan, lewat parutolon ai malambin idilah kita Naibata ma parmudu-mudu goluhta. Maka bani teks ni ambilanta on, inang bapa, baik kepada pemuda-pemudi yang dikasihi oleh Tuhan. Anggo porini pe hape itulak hita hata ni Naibata, na mamboban barita malas ni uhur hubanta. Kalaulah kita menolak nasihat-nasihat orang tuanta lewat kebenaran firman Tuhan, na madear imamahkon hubanta, lang hape orang tuanta na itolak hita. Tapi Naibata do, karena kita tidak menginginkan apa yang Tuhan inginkan dari diri kita. Anggo husobut holi, anggo lang ibogei nasiam hata ni pandita, Naibata do na itulak nasiam, ningku songon na bujur tu pandita marimbang nasiam. Pokoknya segala hal yang baik yang ditanamkan kepada kita dan kita menolak itu, kita sudah menolak Tuhan di situ. Ija do hajongjonganta bani panorang on? Nongkan husobut do bani ibadah pagi. Lang pala payah menjadi pendeta, bapa inang. Anggo hanami jadi pandita, 5 tahun kuliah, 3 tahun vikar, marlajar utik Bibel on, marlajari utik, anggo boi utik-utik bahasa Ibrani, songon na jago utik kan, parlajari utik, baru songon aktif, terpilih ma jadi pandita bisa. Tapi apakah pendeta yang sesungguhnya? Tapi na botoh. Menjadi sintua siamas, payah do menurut nasiam? Sonari lambin roh urahni do soal tahun. Anggo hinan maningon 10 tahun, sonari piga tahun mando? 3 tahun asi ma. Rajin nasiam hu parmingguan, hu partonggoan, rajin hu tempat na berduka, na marmalas ni uhur, agak semua itu ididah halak, ah, on sosok ma inang on jadi, sosok ma bapa on jadi sintua, sosok jadi siamas. Nah, dari umur kita itu, kita mangkatahon apakah memang boi do au jadi pandita 30 tahun, bapa inang. Gampang. Tapi menjadi pendeta sesungguhnya mungkin setahun pe lang boi au. Menjadi siamas sintua boi do au sampai 30 tahun, sampai emeritus. Tapi bisa nggak saya menjadi sintua siamas yang sesungguhnya 1 tahun saja? Setahun pe. Nah, don merenungkan, kita merenungkan on i lobei-lobei ni Tuhan Naibata. Makanya husobut, boi do hita, buat kita on gabe inang, boi do gabe 30 tahun hita. Tapi sejauh mana kita memang kehadiran kita sebagai inang ma tongon, sebagai bapa ma tongon, sebagai imam ma tongon, naha do ajong-jonganta? Maka ipaingat hubanta bani panorang on, sonai ma Naibata pargogoi hita, memang hamaholon ai kan terus ada. Lang adong jaminan homa na roh bani Tuhan, lang adong paruntolon ai be. Roh ma nasiam na loja na boratan, ase hupasonang nasiam. Lang nini huambungkon paruntolon nasiam, tidak. Tapi lewat pergumulan persoalan ai, ijai do boi jumpah kita malas ni uhur. Nah, idah kita bani ayat selanjutnya, apakah Paulus use, ise do nakkin ambilanta ge on ge? Oh, berarti kan, anggo nini Bapa Porhanger berarti masih serius kita bani manangar hata ni ambilanta. Samuel pakon Naibata apakah menyetujui permintaan mereka? Ibere do raja bani sidea, bapa inang? Ibere do bani ayat selanjutnya. Roh ma Naibata mangkatahon hubani Samuel, ai, alum biah. Baen ma, tangihon ma hata ni sidea in. Tapi pagolpa sidea da. Paingat sidea. Anggo domma holi adong raja bani sidea, maka mereka akan memiliki tanggung jawab. Pori raja mangkatahon, eta, eta, adong ma tanggung jawab bani sidea. Artinya, ijon ipataridahkon ma hubanta ganupan, Samuel dan juga dengan Naibata, sauhur do sidea memberikan kesempatan kepada bangsa Israel memilih keputusan mereka. Hassi pe pasti ibotoh Naibata do ai bahwa itu keputusan yang tidak benar. Tapi mase boi izinkon, kan jadi perenungan do on. Kenapa Tuhan izinkan? Mase ipaluah Naibata, hanami sihol raja do, lang pala Ham. Kenapa tidak Allah berkata, lang, maningon Au do? Jadi ijon ma letak holong Naibata ai mangidah kita. Allah memberikan memang kehendak bebas hubanta, tapi dalam satu sisi hanami mangidah ijon, tapi ai pe da tegas hatahon hubani sidea. Kan? Sekalipun Tuhan mengizinkan kita, ingat, Tuhan masih tetap pegang tangan kita. Ada usul sebutan nami. Poripe kita salah mengambil langkah, namun kita lihat Tuhan di sini tidak membiarkan kita loh. Age pe domma salah langkah hita, tapi totap do jolom do pe lalap ia. Supaya apa ida kita, kami menemukan sonon? Mengapa Allah mengizinkan? Supaya bangsa Israel boleh melihat atas kesalahan mereka dan mereka belajar dari setiap konsekuensi pilihan atas apa yang sudah mereka tentukan. Jadi memang maningon perlu do sipata. Patu ase botoh lobei. Age nyomba, mangajar nyomba pe kan anggo idah kita domma ulang marlintun, ulang marlintun ningon. Tapi songgi gogo marlintun, baen ba suba ma baen. Ah. Ya kan? Setelah dia tahu sakit, oh salah dia pe apa lambu pe. Karena mengajar itu kan berbeda-beda caranya. Ada sekali diucapkan mendengarkan, dua hali, tolu hali, adong do lobei maningon didaihon lobei kan. Anggo lang huanjak, lang hubotoh dope songon aha ini. Memang kita begitu, anggo lape daihon hita tarjolom pe tak aha, bapa inang, na porini wangi hinan ai maningon icium dulu biasa pos uhur. Tardogei tak aha idogei domma ibotoh pe ai maningon pastihon lobei tong. Itu ma aha ni on, aha ma hita ai. Ah, itulah kita. Maka bani panorang on, idah kita ma sonaha Naibata memberikan izin. Memberikan izin menurut nami on da. Paturut ma. Tapi naha do sautni? Ise do raja na ipilih? On ma raja pertama bangsa Israel. Ai ma Raja Saul. Ai bujur do Saul on? Anggo ididah bani teks on pertama songon na bujur do ia on. Dobkonsi ai Saul itu tidak lagi memihak kepada Allah. Bahkan lambin roh gajakni do horjani na lang madear bani dirini. Ketika kedatangan Daud, ijai ma holi dong pergeseran dan Allah yang menentukan sendiri siapa yang menjadi pambobai bani riton. Tapi ise do pambobai na sasintongni, ise do raja na sasintongni, hunjon ma tarbalos kuliah, bapa inang. Ternyata bukan raja-raja yang ada di dunia ini. Tapi Naibata, ai do na hape na markuasa, na manrajai uhurta on, ase boi ihorjahon hita. Jadi ise pe na gabe pemimpinta, ise pe na gabe iahap hita boi pambobai, Naibata do na mamake ia. Ketika Tuhan tidak izinkan itu, maka kepemimpinannya itu juga tidak akan bertahan lama kok. Maka hita pe lang pala igogohi hita hurtang golang nini Naibata, ai kita paksakan juga bisa mencelakai diri kita sendiri. Halani ni uhur nami marhitei ni teks ni ambilan on, Sada panotap ni uhur nami, ipargogohi Naibata do juak-juak-Ni. Juak-juak hita haganupan. Gereja termasuk adalah juak-juak-Ni. Hita ma na dob idilo Naibata. Aha na sonari gabe pergumulanta, aha sonari na gabe mungkin orang mengecewakan kita, mungkin orang sedang menyakiti kita, tapi ipargogohi do hita. Meramu yang pahit itu tetap pahit, namun kita mampu tetap bertahan. Langko ma na pahit ai yang kepita mesti jadi manis, lang. Ai mengkosong do ai, Bapa, Inang. Yang pahit akan tetap kita telan, tapi kita akan mampu menelannya yang pahit ini. Dan kita tidak, lang mahua-mahua hita. Nai do na ipargogohi Tuhan Naibata. Pangujungi songon na sudah disebutkan nami, jangan minta beban yang ringan kepada Tuhan. Tapi mintalah bahu yang kuat kepada Tuhan untuk mengangkat setiap beban apa pun, age aha ro mendorong kita. Sama seperti Samuel, mungkin berat pergumulan hidupnya. Borat sitarononni. Sama seperti Paulus, das hubani Samuel, banyak yang dialami. Tapi rap pakon Tuhan in, boi do hape iporsan ni haganup na maol in. Bahkan dia menemukan jawaban dan dia bersama-sama rap pakon Tuhan in. Amin. Martonggo ma hita. Naibata Bapa nami na i surga. Ipargogohi Ham do Bapa Samuel ketika mambobai bangsa Israel. Ketika dia harus berhadapan dengan pangindoan ni halak na mabue. Ketika dia juga harus berhadapan dengan kelakuan ni niombahni. Bapa, anggo itarik hanami hubagas diri nami, Bue do homa na terjadi sitorap on yang terkadang membuat kami harus benar-benar merasa sakit, yang memang benar-benar melukai hati kami. Hajongjongan nami sebagai hamba pe tongon, Tuhan, juak-juak-Mu haganupan. Boi do on gabe sada dalan laho mambahen galek hanami. Tapi ketika Tuhan sudah berada dalam jiwa raga kami, hubagas partonduyan nami on, Bapa, margogoh do hanami mandompakkon haganupan in. Age pe kuria-Mu bani panorang on buei mandompakkon persoalan bani rumah tangga, bani pekerjaan ni sidea, bani haganupan niombah. Kami percaya, Tuhan, bere Ham gogoh hubannami, Bapa. Age pe sampai kami harus melangkahkan kaki, namun Tuhan akan terus memegang kami. Ase boi das hanami hu ujungni, Bapa. Lang mandoleh hanami, lang madabuh hanami. Tapi age pe bagas borit pangahap nami, Bapa, boi ipamonang hanami Ham rap pakon Ham. Ale Bapa nami na i surga, bani panorang on pe homa mardingat hanami hubani hasoman nami. Lang na botoh hanami sonaha pe pangahap ni sidea atas sakit penyakit yang mereka derita bani panorang on. Age.